Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Кутскомы валтӥсез бордысен. Пичи Пургаез но Миндэр гуртэз трасса вылтӥ ортчись выж герӟалоз. Лэсьтӥськон ужъёс кутскемын ни. Кудӟытӥсь юонэн вузкарон интыос мерлыко учреждениослэсь висъямын луыны кулэ. Озьы аслаз тодэ Светлана Добрякова. Дэбесын Байгурезе тубонъя фестиваль ортчиз. Мылкыд карисьёс пӧлын воргоронъёс гинэ ӧй вал, кужымзэс эскеризы егит нылъёс но. Кызьы интыосысь ас кивалтэтлэсь ужзэ пайдаёгес кароно. Та юанлы валэктон утчазы Приволжск федерал округе пырись улосъёслэн кивалтӥсьёссы. Кенешон ортчиз Самараын, отын 200-лэсь ятыр ӵектонъёс кутэмын вал. Ворсам ӧсъёс сьӧрын Приволжск федерал округысь улосъёсын кивалтӥсьёс но Россия азьмуртлэн оскем адямиез Михаил Бабич. Министръёс но журналистъёс чидатэк возьмазы соослэсь потэмзэс. Ӝутэмын шугъяськытӥсь ужпум: интыысь ас кивалтонлэсь ужзэ пайдаёгес карон. Ӵектонъёс 200-лэсь ятыр, но соосты улонэ пыӵатон понна интыысь бюджет трослы бадӟымгес луыны кулэ. Вераськон мынӥз сюрес фондъёс пумысен но. Соос вуоно арысен интыосын кылдыны быгатозы. Уксё лыктоз мувойлы акцизъёслэсь. Фондлэсь быдӟалазэ сюресъёслэн кузьдазылэсь чаклалозы. Та но мукет ӵектонъёс келямын луозы кат кылдытӥсьёслы. Пичи Пургаез но Миндэр гуртэз трасса вылтӥ ортчись выж герӟалоз. Лэсьтӥськон ужъёс кутскемын ни. Пичи Пурга ёросэ вуылӥз Валентина Русаева. М7 федерал сюреслэн ог 40 иськемез Пичи Пурга ёрос пыр ортче. Миндэр гурт вӧзысь сюрес вож одӥгез кышкытэз луэ. Нуналлы быдэ сюрес вамен ог 800-лэсь ятыр адямиос пото. Уго гуртын уж ӧвӧлэн тросэз Пичи Пургаын яке Ижкарын ужало. Шуккиськон учыръёс но ӧжыт ӧвӧл. Та лэчыт ужпумез Миндэрын улӥсьёс кемаласянгес ӝутӥзы ни. Ужась калык но, пиналъёс но тросэз ветло именно Малой Пургала. Соин ик туж калык через перекрёсток потӥськом ук ми. Ужаны мыныку но, школае мыныку но. Соин ик, а машинаос, транспорт, шофёръёс уг учко пешеходъёс шоры. Чтоб соослы мешать тэм понна наземный пешеходный переход. Ужъёс кутскизы инвожо толэзе. Йылаз-пумаз вутыны чакламын пӧсьтолэзь пумын. Нуналлы фундамент понэмын, собере монолитный насадкаос пуктэмын. Али бичаське луиз. Выжез бичан бордын 10-лэсь ятыр лэсьтӥськисьёс тыршо. Туннэ нуналлы выж вуттэмын. Ужасьёслэн верамзыя, ваньмыз чаклам радлыкъя мынэ. 20-тӥ пӧсьтолэзьлы выль мынон-ветлон инты усьтэмын луоз. Выжез интыяз пуктыку М7 федерал сюреслэн Миндэр вӧзтӥ ортчись люкетэз 8 часлы ворсалозы. Валентина Русаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош гуртоосты сюлэмшугъяськытэ пудо сиён дасян. Туэ котькуд пудо йырлы 25 центнерен сиён дасян ужпум пуктэмын. Но зоръёс ӧвӧлэн турын туж ляб будэмын. Озьы ке но, возёсъёс пудо сиёнэз палэнысь ворттытэк тырмыт дасяны кулэ. Таӵе курон пуктэ элькун кивалтэт. 2010-тӥ арын кӧс гужемен мукет улосъёсысь турын ворттыса, гурт возёсъёс трос ыштонъёс адӟизы. Сыӵе югдур медаз кылды шуыса, ёросъёсын али «Вож конвейер» нимаськись программа дасяське. Кылдэм югдурез тупатыны ужрадъёс кутӥсько. Туннэ элькунъя пудо сиён 10 процентэз гинэ дасямын ай. Агрономъёс нордӥ турын удалтоз шуыса оско на. Кӧс куазен шугъяськонъёсы вуэмын бакча сиён будэтӥсьёслэн но. Пичи Пурга ёросысь «Надежда» гурт возёслы ӟеч юрттэт сётэ бусыосты кисьтан сӧзнэтсы. Но тыметысь вузы уг тырмы. Соин ик али гуртоос эшшо одӥг тымет лэсьтыны чаклало на. Бадӟым шур вылын, со кудӥз 5 километр милям хозяйстволэсь, со али проектная документация дасяськом со прудлы. Если со пруд лэсьтӥськоз ке, соку ми 100 процент территориямес, площадез полностью кисьтаны быгатом. Али пока только процентов 30 быгатӥськом кисьтаны, кудӥз конкретно кубиста, кушман, кешыр и кӧня ке картошка. Кудӟытӥсь юонэн вузкарон интыос но дышетсконниос, эмучреждениос, спорт объектъёс вискын граница юнматэмын. Со пумысен Шаркан ёросын пуктэтлэн проектэз дась ни, ӝоген со улонэ пыӵаны кутскоз. Светлана Добрякова азьланьтэ. Шаркан ёросысь Сосновка гуртысь вузчиос капчияк шокчизы. Соослэн магазинъёссы школалэсь палэнын интыяськемын. Тани та лавка дорысен дышетсконниозь ог 150 метр. Шаркан ёрос администрацилэн пуктэтаз спирт продукциен вузкаронлы границаос юнматэмын. Милям сыӵе зонае нимысьтыз уг шедё магазинъёсмы. Но тани тамак вузанэн пытсазы, а вина вузанэн нимысьтыз сыӵе зонае уг шедё магазинъёсмы. Выходнойёсы тани, праздникъёсы уг вузало. Тани али последний сыӵе праздник вал. Последний звонок. Последний звонок дыръя ни одӥг магазин но спиртной ӧз вуза. Пуктэтэз улонэ пыӵатыса, нылпи садъёс но дышетон учреждениос котырын кудӟытӥсь юонэз вузаны гинэ ӧвӧл, интыяны но уг яра. Ларёкъёс яке магазинъёс дорозь 30 метрлэсь ичи луыны кулэ ӧвӧл, нош медпунктъёс, вокзалъёс но спорт объектъёс дорозь 20 метр. Сыӵе интыосмы милям кык гинэ, можно шуыны, вот ми ваньзэ учким магазинъёсты. Со милям центральный, вот, Шаркан селоын одӥг профессиональное училище бордын магазин и Ляльшур гуртын кафе «Смак». Удыс ужъя 40 номеро училище но райпо магазин одӥг азбарын интыяськемын шуыны луоз. Ӵемгес та лавкае татысь дышетскисьёс пырало. Нош кудӟытӥсь юонъёс ӝажыос вылын бусьтыр сыло. Милям даже стенамы вылын гожтэмын то, что до 16 часов дня ум вузаське. Собере вазиськисьёсыз вань-а, вообще-то куро-а? Ну, куро, приходится, ум сётӥське. Шаркан администрациен юнматэм пуктэт улонэ пыӵаны кутскиз ке, та лавкаын спирт юонъёсын вузкарон уретэмын луоз. Райпоысь кивалтӥсьёс ӝажыосты мукет сиён-юонэн тырмытыны малпало. Так как тут дети, пирожное, печенье, такие вот, перекусить, чтобы такие вещи, выпечка, чай. Комиссилэн ёзчиосыз али уж бергатӥсьёс юридик адямиос куспын валэктон ужъёс нуо. Ужкагаз ӝоген улонэ пыӵалоз. Со понна кулэ на кивалтэт тӧролэн киньыртэмез гинэ. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалык сярысь быдэс улонэз малпаськоно, шуо Дэри ёросысь Сизьгуртын улӥсь песянай-песятайёс. Ог витё ар ини арлыдоос толалтэ куасэн куать иськемез ветло, ӝытъёсы пыдын поръяло. Гужем эшъёсы пӧлы пырто на велосипедэз но тымет вуэз. Людмила Афанасьевна великен шортчи ветлэ ини. Нуналаз вить иськем уг ке ортчы, кӧтыз уг тыры. Гужем корт вал воштэ куасъёсты. Вить ар талэсь азьло Тотоев кузпалъёс юри куас но, велик но басьтӥзы тазалыксэс кыдатон вылысь. Ӝытъёсы тракт дорозь пыдын поръяны потало. Сюлэм куриське ини. Мынэм потэ. Вот, озьы ветлӥськом сюрес кузя но. Ведь отӥ машина туж трос кошке, адямиос но, и адямиос паймо, кинлы, марлы тӥни таос озьы ветло. Номыр карны, потому что, шуо, со малпало. Ну вот. Кызьы пӧрмытӥськом, озьы ветлӥськом. Тотоевъёслэсь куасэн ветлэмзэс адӟыса, мукет арлыдоос но бордазы итӥськизы. Егит семьяос но лёгем сюрес вылтӥзы шутэтскон нуналъёсы поръяны кутскизы. Мон кылем тол лыдӟи одӥг арнянунал. Дас адями, дас кузя ветлӥзы, ветлӥмы. Ну, думаю, это хорошо. Врачъёс но шуо, движение кулэ, а так улыса, эти, пересьмод. Михаил Тотоев куасэн бызьылэм но великен ворттылэм сяна, 61 аресаз егитъёс сямен турникын но берга на ай. Пӧсь гужем нуналъёсы табере салкым клубын аэробикаен вырыны но кутскизы ини. Нош ёзвиоссэс кыдатэм бере мугорзэс капчиятоно тыметын. Любовь Вениаминовна уяса гинэ куссэ но пыдъёссэ эмъясько, шуэ. Пенсие потса, пересьмыса, улон уг быры, улон мынэ со. Умойгес луэ, азьлане нылпиослы но юрттэм потэ, настроение но луэ, капчигес но луэ кадь. Надежда Николаева, Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунысьтымы волонтёръёслэн нырысетӥез группазы Казане универсиадае кошкиз. Шудонъёсы мыныны Удмуртиысь 200 адями быръемын вал. Удмуртиысь группа трос пӧртэм адямиосты огазеяз. Тужгес бадӟымезлы волонтёрлы 70 арес. Со Людмила Меркушева, Ижкарысь историяя но спортъя музейысь ӧнерчи. Кышномурт гимнастикая центрын ужалоз. Мукет волонтёръёс шахматэн, футболэн но баскетболэн шудон интыосын тыршозы. Тросэз понна универсиадае пыриськон кунгож кылъёсты тодэмзэс волятон луэ. Универсиада сыӵе бадӟым мероприятие, кытын луозы англи кылын вераськись адямиос. Универсиадаын мон англи кылын вераськыны турто спортсменъёсын но тренеръёсын, судьяосын но оргкомитетэн. Шутэтскон нуналъёсы шаерамы егитъёслэсь нуналзэс пусъёзы. Солы сӥзем ужрадъёс кутскозы «Папа, мама, я — здоровая семья» элькун ӵошатскон бордысен. Ӵуказе спортэн эшъяськисьёс Ижкарысь пинал усточиослэн юртазы люкаськозы. Вожвылъяськонъёсы ёросъёсын вормем командаос пыриськозы. Бӧрысь егитъёслэсь нуналзэс пусъёзы ёросъёсын но. Киясаын, кылсярысь, котькуд ар устоосызлы нылъёслы но пиослы ёрос тӧро приём радъя. Туэ ар но пӧртэм уз луы. Но со сяна но егитъёсын ужанъя ёзэт трос гинэ тунсыко ужрадъёс ӵектыны дась на. Кык ар берпуметӥзэ автогонки ортчытӥм вал, «Молодёжный дозор» юмшан. Вечерний программа милям луоз, концерт одно ик, но тани шуом, куинетӥ ар ини ортчытӥськом туж чебер ужрад, парад выпускников. Котькуд школа аслэсьтыз чебер выпускникъёссэ вае мероприятие, но соос кызьы ке но асьсэлэсь быгатонлыксэс возьмато. Туб гурезе но малпанэд быдэсмоз, таӵе веранъёс ветло Дэбесын. Ёросын арлыдоослэсь тодэ ваёнъёссэс люказы но калыке поттӥзы. Солы луыса ик табере котькуд ар Байгурезе тубон фестиваль ортче. Туэ но мылкыд карисьёс туж тросэз ӧй вал ке но, сюризы. О, Байгурезьлэн утисез! Вазиськисько тыныд мон, адями. Курисько, уть вал милемдыз. Нырысь ик валамон, Байгурезьлэн утисезлы вазиськоно. Кызьы сотэк, удмуртъёс вань бадӟым ужъёссэс вӧсь кылъёс бордысен кутско вал. Таяз учыре но уж капчи ӧвӧл. 220 метрез вормоно. Мылкыд карисьёс пӧлын воргоронъёс гинэ ӧвӧл, нылъёс но. Уже куто скалолазъёсты утись арбериосты. Гурезе тубыкузы медам усе. В случае срыва вы никуда не упадёте, не надо там кричать: «Мама, спаси! Зачем я сюда полез или полезла?» Гурезе тубыны мылкыд карисьёслэн киосазы ву, сое гурезь вылэ тубтоно луоз. Нош арлыдоослэн верамзыя, кумышка луыны кулэ. Соку гинэ малпанэд быдэсмоз. Раньше говорили, что если немой человек подымется в дни летнего солнцестояния на Байгурезь и выпьет на её верхушке, макушке горы, кумышку, то он может обрести дар речи. Нырысь ик гурезез вормыны малпазы воргоронъёс. Одӥг киязы гозы, мукетаз ву. Курадӟизы ик, тросэз вузы кисьтаськиз но. Нош нылъёс кема малпаськыса ӧз улэ, стаканзэс пинязы куртчизы. Наталья Юферова Дэбес ёросын улэ ке но, Байгурезь доры вуиз нырысьсэ. Татын ик легендалэн пуштросэз сярысь но тодӥз. А мон ведь вунэтӥ али желание сярысь. Ну ладно, в следующий раз, мукетъяд. Туэ Байгурезь дорын радъям фестиваль кыкетӥзэ ортчиз. Ужрад тунсыко, арысь аре тросгес но тросгес калыкез люка. Таяз арын мукет ёросъёсысь но вуэмъёс вал ни. Соин ик фестивалез азьланяз но ортчытыны чакламын. Вылаз ик туризмъя элькун вожвылъяськонын вормиз ке, татын вашкала кар городище кылдоз. Татчы ми малпаськом, чакласьком комплекс пуктыны. Ну, со планмы ньыль-вить арскын, малпасько, быдэсмоз. Вожвылъяськон йылпумъяськиз. Гурезе вань тубемъёс пичи синпель кузьымъёсын доразы бертӥзы. Нош бертон азязы оскытӥзы: вуоно арын выльысь лыктозы но эшъёссэс сьӧразы ваёзы. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гербер шулдыръяськонозь одӥг нунал. Ӵуказе ни Алнашъёс доразы ог тямыс сюрс куноосты пумиталозы. Делегациос вуозы элькунысьтымы, озьы ик Татарстанысь, Башкириысь, Пермьысь но Свердловскысь. Туэ программа тунсыко луыны кулэ. Гербер шулдыръяськонын удмурт батыръёсты адӟыны луоз. Озьы ик нырысьсэ элькун кивалтӥсьёс кусоен турнаськыны быгатэмзэс возьматозы. Вип-персонаос турналозы. Малпаськом, отын президент но луоз, министрлэн штаб куд-огез луозы, главаос но луозы. Ну, адӟом, правда, куазь юн пӧсь, но сыӵе мероприятиос луозы. Кусоен турналозы, да? Бен, конечно, литовкаен. Кин кызьы быгатоз, турналоз. Ну, малпасько, что Гербер туж умой ортчоз шуыса, малы ке шуоно, ещё Алнашъёс дась. Берпуметӥез ивортонмы. «Мынам Удмуртие» телеканалын авторской программаосты дӥсьтӥсь журналистъёс шутэтско ни. Табере тани иворъёсын адӟытонмы но берпуметӥез та сезон понна эфире потэ. Тани пӧсьтолэзе, быдэс толэзьлы иворъёсмы удмурт кылын ворсаськылозы, но гудырикошконэ соос эфире потозы ини. А авторской программаосмы телеканалын, соос кык толэзь но ӝыны ӵоже шутэтскозы, августлэн кыкетӥ ӝыныяз соос потыны кутскозы ини. Радио сярысь ке верано озьы ик, татын авторской программаосмы ворсаськозы, но эфирмы озьы ик кулэстэмын уз луы. Ужаломы азьвыл сямен ик, малы ке шуоно радиоын кылзӥсьёс трос, тужгес но гужем вакытэ. Мар бен, мон но люкиськисько тӥледын быдэс толэзьлы. Выльысь пумиськом гудырикошконэ. Ӟеч луэ.